सेव नमकीन। जय राम जी री सेठ बा। जय राम जी की। कई बात, माका मारी रा कई? हैं? मतलब कां, ये और कई? बस बढ़िया, के कई दूं? यो आपणे कई साई रो? मु कई लेवा थोड़ी आयो कई। तो? थां बोलो, थाने कई दूं। आपणे तो कई साई रो, पया उधार दे देला। 5-50 लाख रुपया उधार दे देला तो आपणे। 25-30 रुपया री शकल है, 5-50 लाख रुपया उधार मांगी रा, हरम आवा री वात है। हैं? अरे मतलब मु कई पया वाटा वारो थोड़ी हूँ कई। मु तो ये लेन आयो नमकीन, सेव, मिक्सचर, आपणे आलू पापड़ी, ने सिंगदाणा, ने ई सब नमकीन आइटम है आपा पे। ई तो पड़ी आपणा पे। जदी इच्छा वेगा, मूड वेगा, वदी खाई लूंगा मुट्ठो भरीन। अरे मुट्ठो भरीन खावा वाते थोड़ी कई। तो? वेचवा वाते, थे मार्केट थी लाता होगा नी, सेव नी, मिक्सचर नी। पण आपणा तो मार्केट थी लावा ही कोनी नी। आपी तो मांडा मोसर में थी लावा। मांडा मोसर में थी कई था? मांडा मोसर में वत्ती वई जा, वंसी जा तो आपी कोथरिया पैक करीने एकठी तो लई लाया। रोज माका मारी रा थे। मतलब का ले लो, ये बहुत अच्छो है, वो नमकीन यो कई थाने मार्केट रेट में मिल जागा। यार, तेल सड़ी जा अण में, कई मतलब नी आवे। अरे, अणमें तेल नी सड़ेगा यार, तेल प्रूफ है कई। पर पाणी में तरी का है? नी, पाणी में तरी मतलब पर यूं के का, ये अच्छी है यूं, इनमें तेल वेल सड़वा रो काई हो कोनी कई। हाँ, ये क्यां लाईन आई रो, इने क्या, सेव क्यां लाई रो? ये आपणे घरे वणी तकी है। अच्छा, राखी पे बेन बेटिया होता कीदी थी वा क्या? वंती की कोथरिया में पड़ी थी ना पूरे ना ये। ए, राखी पे कीदी थी बात थोड़ी है यार। फैक्ट्री नाकी रखी घरे, आपणी खुद री। 5-50 जना काम करे वणी फैक्ट्री में। तू भी वणा 5-50 जना में देखे। हाँ, मु भी हूँ, वेसवा निकरा, इते मार्केटिंग करा, मु भी हूँ। लेकिन मारी देखरेख में वणी तकी, टेंशन लो मती, बहुत अच्छी क्वालिटी है, बहुत अच्छो नमकीन है और टेस्ट भी बहुत बढ़िया है इनरो। कतरा पे है? यो कई आपणे 90 रुपया लगई लांगा, मार्केट थी लाओ वणी रेट में दे दांगा। 90 रुपया की बात है कि 90 रुपया की सेव री थैली आवेगी? जदी कई आवे? तो कम, कम, कम कर, थोड़ा पया कम कर। जी, जी, चलो, 85 रुपया लगई लांगा, कई बात नी यार, थाने पहली बार है जो शुरुआत में। 75 रुपया दूंगा। वाह, दई दीजो, 75 रुपया दई दीजो, लो। हाँ। कती थैलिया काढू? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। नी नी, एक यार, या साल खंड थक जाएगा। हैं? अच्छा, वाह, लो, लो, पैसा दो। ये 50। हाँ। ये 10, 10, दो दान 20। आवे, आवे, गिनती आवे, के हलन गवारा थोड़ी हूँ कई। गिनती आवे पर या तेल नी सड़नो सावे इनमें, ये में कट भी। कट भी तेल नी सड़ेगा, टेंशन लो मत थे। अगर तेल सड़ी जा नी, हाँ। फेंकीजो। हाँ? हाँ, फेंकीजो, तेल सड़ी जा तो अवेरी न रखोगा कने। टेंशन लो मत, 75 रुपया दे लिए नी, 150 रुपया देगा यार। 75 रुपया थाने हुक्का मिल जाएगा नी थैली पे। हाँ, 75 रुपया, देखा, देखा। हाँ। ठीक है सेठ बा, ठीक है, जई रो। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अरे सेठ बा। हाँ। यूं कहो तो यार, एक सेव री थैली दे दो यार, खत्म होई गई। नमकीन मिल जागा नी, बढ़िया क्वालिटी रो नमकीन है, अबार अबार मतलब फ्रेश माल मंगायो नयो, ताजा। मिल जाएगा, दे दो यार, दे दो एक। हाँ, दे दा, बोले 150 रुपया पड़ेगा थैली। अरे मिल जागा नी सेव री थैली आपा पे। मार पे मिल जागा। ई तो कई है कि 150 रुपया में देगा सेव री थैली। हैं? भाई, सेव री थैली 90 रुपया में दे दूंगा थाने। जदी हाँ। कई, ई तो हुक्का 60 रुपया कमावा रा चक्कर में है क्या? अरे तो लूटपाट मसई रकी ना है तो। तो हाऊ तो निकलेगा के? हाऊ के करे, जो अणा पे है वा तो है मार पे। अणा ने अबार मैं तो दीदी है सेव री थैली। चल आओ। चल। आओ, आओ, मु दूं, आओ। हाँ। अरे भाई, अरे रुक रे, सेव लई जा नी, कर मानियत लई जा नी। हाँ, आओ, मु दूं थाने। हाँ। 90 रुपया री एक है, हैं? दो ले लो। दो दे दो बोले। लो, एक या। हैं। ने एक या, लाओ, पया दे लो, बड़ा। कुल मलीने हाऊ निकलनी सावे आपणे तो खाली। अरे, बहुत शानदार टेस्ट है, यो है ना, सेठ बा ने मैं दीदी सेव थैली, मु लाईन दे रा है। लो, ई थाणा 20 रुपया, तो 90 रुपया री एक पड़ी गई, ठीक है? हाँ। हाँ, ने अणी सेव री थैली पासे कागज रही गयो, उनमें मारा नंबर है। अच्छा। खत्म वेन डायरेक्ट फोन लगाईजो, मु ठेठ घरे देवा आई जूंगा। बिल्कुल। एरे मेरे लोग गाम में यां लूटपाट मसई रकी ना है कई। अच्छा। है नी? आपणे होलसेल रेट में दे देंगा, गाम में सबने कहीजो। हाँ, हाँ। ठीक है, ठीक है, जाओ, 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 जाओ। और सेठ बा, के फरेली वरेली दूं कई? ए, तारी मारी, नजर आई जा मत तू। रोक तो, रोक, आई लो। नजर आई जा मत। सेठ बा। हाँ, हाँ, तारी भाई सोर। क्यों रे? ए, सोर कोनी। ए, सोर कोनी, मु तो ग्राहक हूँ। ग्राहक? हाँ। मुंडो बांधीन कां आयो? मुंडो बांधीन तो के गर्मी हेली पड़ी के, कारो पड़ी तो अणी वाते मुंडो बांधी लो। अच्छा, कई साई रो? यो आपणे साई रो, नमकीन साई रो। नमकीन मली जागा सब तरह री आपा पे। सब तरह रो नी साई रो। वी ज आवे कोनी अन्या वारा मोटरसाइकिल लईने। हाँ। ऐसा आते थैला टांगी ने, वणारो नमकीन साई रो खाली बस। वणारी भी मली जागा, हे आपा पे एक थैली पड़ी तकी है। एक थैली नी साई री यार, मारे चार पांच थैलिया साई री। चार पांच थैलिया? हाँ, नमकीन, यो मिक्सचर ने, यो आपणे यो मीठो मिक्सचर ने। अतरो क्यां साई रो, के गाम जिमाणो के? गाम नी जिमाणो। मारे कई है कि मेहमान आया घरे के, तो वणा ने जिमाणा, वणी हिसाब थी मारे साई रो नमकीन, एक एक थैली देणी वणा ने। अच्छा, दूसरो मली जागा, वणारो क्यां साई रो? वणारो साई रो न। सब थी बढ़िया नमकीन तो वणारो है। अरे, थे वात नी मानो, वणारे घर आगे थी एरोप्लेन भरी रा नमकीन रा, देश विदेश में वणारो नमकीन जई रो। अरे यार, एक तो वणा थी यार एक ज थैली लीदी यार मैं, तो और लेवाणी कोनी मारती यार। नी लेवाणी? तो ठीक है यार, चार पांच एक और था थी। यो मीठो मिक्सचर ने सरको मिक्सचर ने भी लेवाणा। हाँ, हाँ। अरे यार, था कई गलती की, जां दुकान टेम सर बंद होई जा गई तो। अरे यार, गलती होई गई यार। गलती होई गई, लो, ई लई लो अबार। लेणी पड़ेगा है। लो, हे, लो, मूं लायो, ई मारे ते लई लो, लो। हे, थैलिया ही, हाँ, हाँ, ई लई लो, लो, मैं जो थाने, अच्छो, घराकी अच्छी है, लई लो अबार, अबार लई लो। वाह यार। ये अन्या वारी देन थैलिया? हाँ, अन्या वारा भाई साहब री दे ने, 20 बने रा, घरे ज बणे, वणा री फैक्ट्री में। अरे वाह यार, कतरा पाया? पैसा ही दे दो, 500 रुपया दे दो बा। 500 रुपया। ये लई लो, गण लूंगा। कई भाव लगे आपणे? ये न्यू तो 90 रुपया में दां, ये थाने लेव पेला वारो 75 रुपया लगई दांगा। ये 75 रुपया। कई भाई तू? हाँ, हाँ, ये बा। सॉरी बा, तू मेरा क्या? यार, मारे दई दे जा। ए पैसा दे मारा, रुक, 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 आई नो, वाह। सेठ बा। हाँ, हाँ। चिप्स थैली लई दो। अरे यार, ये काम कर। ले, गांठिया थैली लेतो तो। चिप्स से ले, गांठिया के करा? अरे, चिप्स अबार उन्नी फाड़नी पड़ेगा यार, यहाँ थी लड़ में थी। फाड़ो ने वाके वेल्ड करी मिली गई। वेल्ड करी मिली पर दो डब्बो। ला, ला पैसा दो। दो। हाँ। सेठ बा। हाँ। राम राम। राम राम, कई साई रो? न्यू कई रो, आलू पापड़ी ने फरियाली ने वे केरा चिप्स है कई? चिप्स ने फरियाली यार, ये तो कोनी यार। अरे यार, मां साई री ता यार, ये ऊपर नवरात्रि आई री के? हाँ। बेन बेटी आवे घरे, वरत वरात रे, तो ये फरियाली ने साई री ता है। अरे, मार पे तो लेवानी कोनी यार, फरियाली नी, सेव भली है यार, मार पे तो। सेव थोड़ी साई री कई, फरियाली नी साई री मार तो। ई कोनी यार, चिप्स थी काम चाल जागा? चिप्स नी, किला किला वाली थैली साई री, बड़ी बड़ी मार। ई तो कोनी यार। मूं कई कई रो? हाँ। वे अन्या वारा उबा वां के। वणा ती लई लो नी। सेठ बा, लाऊं कई? अच्छा, अभी ये कई? हाँ। ते काम करो ना, डायरेक्ट जाइन वणा ती लई लो नी ते। अब मां ते हंडे काम करा। एक ज फैक्ट्री में काम करा, हंडे ज रा मां तो। आपणो ज आदमी है, आपणो ज आदमी है यो। अच्छा, मतलब ते ग्राहक कोना हंडे आया नी, ग्राहक कोनी? हाँ, हंडे ज रा मां तो। 1 मिनट रुक जाओ नी, 2 मिनट रुक जाओ, मूं सब लई लूं बा। ए, देख, ई सेव री थेला कतरी पड़ी भी, दो चार दाण तो पकड़े क्यों मने? कोई लई दे रो, कोई लई दे रो, रुक तू। हट। ये तीन चार थेला पड़ी। हट। रुक। ए, रुक जा। ये थेला लई जा, ये बहुत पड़ी वहाँ। हट। ए सेठ। हाँ। पैसा निकाल। कतरा साई रा? 1.5-2 लाख रुपया साई रा। मली जागा 2 परसेंट ब्याज में, हांजे घरे आइन लई जाज। ब्याज ती नी साई रा। देखे, फ्री फोकट में दूंगा कि यार कई, हैं? मारो तो धंधो है, काम धंधो यो ज है। ब्याज तो सब रे लागेगा भैया, ब्याज तो लूंगा मूं। अरे, मूं गुंडो हूँ। तो गुंडा वेन, कलेक्टर वेन, साहूकार वेन, मारे वणती कई काम? मूं तो व्याज ती पाया, माटू तो व्याज तो लूंगा नी। सब एक समान, जगत में कोई नी रहे भिखारी। पाया सब रे लागेगा भाई। ए, रोक। हट! थारी मारिया! बंदूक! ए, पाया काड़ दे फटाफट अबे। डर भी क्यों कर? रुक जा, साइड राख, साइड राख, बंदूक थोड़ी साइड राख। यां लई लो, यां लई लो। अब्बा, ये बंदूक तो, ए, साइड कर दे, साइड कर दे, साइड कर दे। दाई जागा, हाँ? छोड़ दे, छोड़ दे। दाई जा, हाथ दाई जा, टाम लग जागा या तो कंप्लीट। ए, बंदूक हाथ में नी लेणी है इधर। दाई जा, टाम वणती, कई? चला तो मिलता आवे कोनी, आपणे तो इधर हाथ नी लगाणो है। ओ सेठ बा, यां आओ नी। यां। कई है? यां उबा रो। कई है? मैं ती धप्पा करा के काम यां, आगे जा, आगे जा तो। रुको, 1 मिनट। ना। छोड़ दो। अब, अभी नी करूं, अभी नी करूं। भाग। हाँ। ओए, भाग। सेठ बा रे मारवा ना क्यों यार तू? सेठ बा रे दई दी कई ला थे, देवा देवी कई ला करी सेठ बा रे। अरे, मने हाथ नी लगायो मने तो। लगा। अरे, हाथ नी लगायो। हाँ? मतलब हाथ नी लगायो के? बढ़िया कीदो। अब इन्हें काम आज उन्हें हल्ले दल्ले में कई काम करती। हल्ले दल्ले में कई काम, सेठ बा, मारी लागतो थाने। बंदूक थी वण पे, गोली मार देतो। बंदूक तो कई जोरदार लेना है भैया, बारी थी बंदूक तो मैं ये टाम। कागजाई बंदूक लेना है। अब तो भी कई ध्यान राख्या करो इधर। हर दाण मूं हंडे थोड़ी रहूंगा। थाने ही दो सोरा साबरा है। थोड़ो घणो मुंडे विचार करो, थाने घर गृहस्थी लेन बेटा। हर बार थाने वंसावा ते मूं थोड़ी आऊंगा कई। थाने थाणी रक्षा खुद करनी पड़ेगा। अणती अबार भी कई रो, मारी नमकीन ले लो। मारी नमकीन में खाली वेसण ज कोनी, काजू, बादाम, पिस्ता सब है। वण ते आदमी में ताकत आवे और एक आदमी 10-10 जणा ना वेले। सेव खावा थी। हाँ, सेव खावो न गाम में भी वेसो, ताकि गाम रा लोग भी ताकतवर हो जा। हाँ, इधर आ, पांच थैलियां लई आजे। आपणो ज आदमी है। आपणो ज आदमी है? हाँ। सालो तो वां सालिन लई लांगा। वां सालिन ले ला। 10 थैलियां से लेगा अभी सेठ बा। हाँ। 10 डांगणा। चालो। चालो सेठ बा, दे, पांच सात थैलियां दे, दे। ये ज्यादा ही नी, ज्यादा ही नी, दे, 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 दे। सेवा, सेवा। सेवा, सेवा। सेव सेव करी दे मां। सेवा, सेवा कर दे री मां।